Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд түгәлһҗәхнь Җин Светлана. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков Әрәсән финансин министр Антон Силуановла харһв. Хальмгин хазн давсн җил сәәнәр өсч, эврә хурасн оруһар өслт үзүлсиг министр темдглв. Үзүлсн үзмҗән батлхвидн. Нег үлү регионмуд үндсн күцәмҗс улм сәәнәр күцәхд, Әрәсән Президентин тәвсн күцлмүд хаһлхд финансар теткхвидн. Энүнд мөңгн орн-нутгин субъектәр федеральн хазнас йилһгдхмн. Келн-улсин төсвсәр болн государственн зурас күцәхд хамцу мөңгн йилһх девсң урдк кевтән үлдхмн гиҗ Хасиков темдглв. Дәкәд болхла, региона толһачин зәңглсәр, Әрәсән финансин министр таңһчин кесг цагтан хаһлгдад уга төрмүд хаһлхд дөң болхмн. Эн түрүнд усар теткллһнә болн энергосетин эдл-ахун бәәдл болҗана. Цуг бәәх эв-арһс бидн олзлхвидн. Олна дөңнлһнә штабд «Росмолодёжь» грантд федеральн эксперт Жанна Котовла хойр өдр давсн марафон төгсв. Хальмгин седвәртә баһчудла эксперт НКО-нла көдлҗ, төсвин бәәдл тогталһна болн селвг өглһнә арһсар күүндҗ, баһчудын кергәр үүлддг федеральн агентствин грантн марһанд эрлһс орулх селвг өгв. Орлцачнрла хамдан эрлһс орулсн кемд олар харһдг эндү зааҗ, марһана зокалмуд болн тогтацс цәәлһҗ өгв. Дәкәд болхла, онц оньг төсвин төрмүдт тусхав. Төрмүд социальн чинртә болх зөвтә. Энүн деер эксперт седвәрмүд бүрдәҗ күцәлхләрн социальн сетьд шунмһа орлцхин тускар келҗ өгв. Хальмгин государственн нефтин болн газин колледжд приемн кампань эклв. Дәкәд болхла, сурһулян төгсәсн баһчуд эн өдрмүдт колледжәс һарчана. Ямаран эрдм энд дасхиг, яһҗ иргчдән ик некврта отраслин көдләчнр белддгин тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Хальмг государственн нефтин болн газин колледж төгсәсн Савр Сангаджиев дөрвн җилдән нефтин болн газин көрңг эдлврт оруллһн мергҗлтәһәр йилһән сән кевәр дипломн көдлмшән харсв. Сурһулин йовудт сән гисн оютнрин тоод мана урдкн ик гисн нефтегазов предприятьд одсмн. Компаньд кесн дамшлтын кичәлмүд дамшлт өгсн деерән көдлмш олх арһ өгчәнә. Эн колледжин сурһуль таңһчин түлән-энергетическ комплексин сән медрлтә нефтяникүд өскх арһ өгчәнә гиҗ йиртмҗин көрңгин болн эргндк бәәдлин министерствин элчнр темдглв. Дәкәд болхла, сурһулин учрежденьд приемн комисс көдлмшән давулҗана. Җил болһн 400 һар абитуриентнр колледжин оютнр болна. Сурһуль энд нефть болн газ хәәлһнә, нефть болн газ бәәх һазр бурһудх отрасльмудар, промышленн оборудовань эдлврт орулх болн углх халхар оютнриг орулҗ авна. Колледж экономистнр, бухгалтермуд, һаңнучнр, техникүд болн программистнр бас белднә. Багшнрин темдглсәр, сурһуль сурхд цуг таал бәәнә. 100 күн багтдг общежить, эн цага оборудованьта цехмуд бас бәәнә. Җил болһн кесг оютнр олн зүсн таңһчин, Цугәрәсән профессиональн марһаст орлцҗ, нүүрлгч ормс эзлнә. Җил болһн нефтин, газин эрдм дасх улсин то ик болна. Дәкәд нег олн баһчудыг соньмсулҗах мергҗлт һаңнуч болна. Эн җил түрүн болҗ уячнрин мастерской секгдхмн. Уячин болн ишкәчин хойр мергҗлтәр оютнриг орулҗ авхмн. Җин Светлана, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Тадн «Таңһчин өдр» гидг соңсвр хәләҗәнәт. Городовиковин нертә Хальмг ик сурһульд заочн янзар сурһуль төгсәсн оютнр дипломн көдлмшән харсҗана. Онц оньг багшнр көдлмшин дамшлтын әңгд тусхаҗана. Цуг шүүҗ авсн төрмүд амр биш, аудиторт баһ биш медрлтә болн җирһлин дамшлтта улс хурв. Хальмг филологин болн дорд үзгин шинҗллтин ВКР-ин оютнр социальн сойлын үүлдвр халхар көдлмш күцәв. Ик сурһульд очн, заочн болн дистанцин янзар сурһуль дассн оютнр цуг әдл дипломн көдлмшән харсҗана. Эврә белдсн үгән келсн хөөн оютн болһн сурврмуд өггднә. Эднә өгсн хәрүһәс көдлмшин темдг тогтна. Хальмг улсин хувц хадһллһна төр ик бачм төр эндр өдр болҗана. Энүг уйдг негдсн дөңцл бүрдәх кергтә гиҗ экспертнр тоолҗана. Кемр ямаран нег зег эс гиҗ хувцнд ордг тоотыг буру уйхла, хальмг хувцн эврә өвәрцән гееҗәнә. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Байрта харһий.